Bol oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'moi kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Tơdrong arih đei lơ tơdrong hrăt hrot, jơhngơ̆m lu bơ̆n gleh lap pơm kơ lăng 'bôh gah bơhngol ưh kơ rơđăh. Tŏk bŏk hiơ̆k pơngơ̆t, lu bơ̆n 'bônh kơ hiơt kơ 'Bok Kei-Dei lu bơ̆n tih hloh păng hơdah guăng hơbŏ. Kră Yang tơm kơ hơdah hơdong ling lang pơchrang păng chông dôm kơnao bơ̆n yak năm. Kăl kơ pơdơh tŏ sĕt lăng tơ Kră Yang, lu bơ̆n gô mơn 'bôh hơdah Kră Yang ưh kơ đei tôch, ling lang hơdah guăng hơbŏ, 'bĕnh kơ 'lơ̆ng rŏ păng tơdrong 'mêm mơnat kơ dôm chăl arih lu bơ̆n. Năr 'nâu, năr 15 khei 3, sơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wăn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang păng bơngai chih Dina Sleiman hăm kơ̆l bai Oei lăm hơdah Kră Yang hơdah hơdong. Hơri So chăl 76 trong 4 tơ'bôh tơdrong ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei. Kră Yang ư-ang rang mơnhal wih đơ̆ng kông blah jei. Lu bơ̆n pơwao lăng hơdah mơnhal, hơdah guăng rŏ pơchrang 'lơ̆ng rŏ đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Kơplah mơ̆ng truh tơ chư rang mơnhal, inh tơchĕng tơ hơdah đei lơ brông dreng drao, 'bĕnh kơ tơdrong arih păng pơm kơ jơhngơ̆m rơrĭp rơrăp. Mă lei mưh kơplah tŏk bŏk tơdrong arih 'bĕnh kơ hrăt hrot, lu bơ̆n 'bônh kơ hiơt tơdrong tih rŏ hlĭch chrơp 'Bă tơ kơpal plĕnh ti. Dôm tơdrong đei mơn lăm bơhngol lu bơ̆n gô jing arăng kơ̆l, păng lu bơ̆n ưh pă đei mơn kơ tơdrong ư-ang kơ Kră Yang hơđăl thoi kơ hơdrol. Hơdah hơdong nhen thoi pă gan đei lăm măt lu bơ̆n. Dôm lu nơ̆r lăm bai hơri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei đơ̆ng bơngai chih Helen H. Lemmel, 1922 đei chih: Athei lăng tơ 'Bok Dŏng Pơklaih Yang Yêsu, lăng muh măt hơdah hơdong Kră Yang, dôm tơdrong gah ala teh gô jing huach hiong lăm hơdah 'lơ̆ng rŏ păng 'mêm mơnat đơ̆ng pơlei 'lơ̆ng. Đei la yơ bol đei tơchĕng lăng tơdrong arih gô thoi yơ dah ưh kơ đei hơdah? Akâu lu bơ̆n kăl kơ hơdah măt 'năr wă arih rim năr. Hơdah ưh kơ hơdrô̆ pơchrang kơ anih măng mu gah 'nguaih đĕch, mă tơgŭm bơhngol lu bơ̆n roi kơjăp hloh. Pơchrang hơdah chông trong, tơ'bôh trong ăn kơ lu bơ̆n yak năm. Thoi kơ lăm Hơri So 119 trong 105 đei chih: Nơ̆r Ih jing ŭnh kơđeng kơ jơ̆ng inh, nhơk pơchrang ăn kơ trong inh. Thoi noh, kơplah đei mơn kơ măng mu krôp gom păng hơdah gô roi ưh kơ pă hơđăl, dôm tơdrong kăl kơ pơm noh wih wơ̆t tơ nơ̆r Kră Yang. Đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei hăt hot wă kơ đei tôm kơ đêl proh hơmet rim năr. Athei pơhiơ̆ ming, chơchă tơdrong 'lơ̆ng rŏ 'Bok Kei-Dei đơ̆ng rim nơ̆r rim chư. Athei oei lăm nơ̆r Kră Yang truh tơ tơ'bơ̆p nơ̆r tơpăt tơpă hơtŭt jơhngơ̆m bol, kơplah tơdrong sĭt tơpă gô 'bơ̆t anăp bol. Tơ anăp, athei krao khan gah dôm tơdrong mă bol đei hŏk iŏk prăt năr. Athei tơchĕng kơ tơdrong noh păng pơwao mă jrŭ. Athei apinh Kră Yang pơtho tơ'bôh, wă kơ tơdrong tơpă noh ưh kơ chih kơ lăm hla bơar đĕch, mă gô jing sĭt tơpă tơplih chăl arih buăl. 'Bok Kei-Dei jơ̆ hơdah hơdong. Athei pơdơh tŏ sĕt păng tơchĕng pơwao gah tơdrong tơpă 'nâu. Kră Yang tơm kơ pơchrang hơdah, puh tơweh măng mu, 'bĕnh kơ hơdah hơdong dreng drao. Đơ̆ng nơ̆r Kră Yang, lu bơ̆n ưh kơ sĭ đŏk gah hơdah noh, mă kư̆m đei mơn păng đei mơn hlôi kơ hơdah pran tơpă. Lu bơ̆n oei lăm Kră Yang oei hơdai. Đơ̆ng rŏng kơ dôm tơdrong, dôm kơ chư lăm hlak hla bơar gô ưh kơ đei yua kiơ dah ưh kơ đei Yang Bơhngol 'Lơ̆ng pơchrang, tơgŭm lu bơ̆n sơng iŏk tơpă tơmam gĭt kăl đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Buăl oei tơchĕng kiơ dơ̆ng mă ưh kơ pơlong lăng dang ei? Athei pơih Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei păng ăn kơ hơdah ưh kơ đei layơ tôch đơ̆ng Kră Yang pơchrang jơhngơ̆m buăl. Inh apinh pơtôch hăm 'bai pơđơ̆k kơđeh mă inh đei chih đơ̆ng dôm sơnăm hơdrol. Inh suai kơ nơ̆r Kră Yang 'lơ̆ng rơngơp, thoi kơ tơdrô gĭt rŏ guăng hơbŏ, thoi kơ ong iam đak sut lăm teh đak, 'bâu phu 'băt ngam jrŭ să, rim kơ nơ̆r, rim kơ chư đei mơsêh, pran kơtang chơchĕr chơchônh dreng drao 'bĕnh kơ rim anih. Plĕnh chro sĭt tơpă dreng drao, hơtŭt 'bơm jơhngơ̆m đon tơchĕng 'bĕnh kơ 'mêm mơnat. Tơdah ưh kơ hơdah pơchrang chông trong, măt 'năr rang mơnhal ŭnh pơtao chông soh. Hơpơi kơ nơ̆r Kră Yang ling lang thoi ŭnh tơ̆k guăng hơbŏ đon lui hiôk hơiă. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Bơnê kơ 'Bă tơ kơpal plĕnh ti, yua kơ Ih tơm kơ hơdah hơdong, ling lang pơchrang tơ lăm măng mu kơ chăl arih kon. Apinh Ih mơnat kơ kon, kơplah kon hiơt kơ tơdrong 'lơ̆ng rŏ păng 'mêm mơnat đơ̆ng Ih. Năr 'nâu, kon apinh pơdơh mơ̆ng lăm jơhngơ̆m păng lăng tơ Ih. Apinh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng pơih jơhngơ̆m kon, wă kơ kon lăng 'bôh Ih 'lơ̆ng guăng hơbŏ lăm rim nơ̆r, lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei. Apinh Ih tơgŭm kon yak năm lăm pơchrang hơdah 'lơ̆ng rŏ đơ̆ng Ih, đei hlôi mơn tơdrong 'mêm păng chông ba đơ̆ng Ih lăm rim trong arih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, hăm đei nơ̆r 'Bok Kei-Dei ayơ đei hơtŭt 'bơm jơhngơ̆m buăl ưh? Kư̆m dah đei nơ̆r tơtă, nơ̆r tơpă, dah đei nơ̆r kơđeh đĕch mă lei đei tơdrong mơsêh. 'Nĕ ăn nơ̆r 'Bok Kei-Dei hloh hlôi thoi kơ lăm hlak hla bơar đĕch. Athei pơdơh, tơchĕng pơwao păng apinh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng pơtrŭt, wă kơ hơdah đơ̆ng 'Bok Kei-Dei mơ̆t jrŭ tơ lăm bơhngol buăl, pơrang tơtŏ, pôk tơiung păng tơplih buăl lăm tôm tơdrong. Hơpơi kơ hơdah đơ̆ng Kră Yang pơchrang trong lu bơ̆n yak năm rim năr. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla 'bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.